Karibu mwami. Karibu. Mumwoyo kwange. Karibu mumwoyo kwange. Karibu mwami. Nakhaboli muloli wanje, mulitsi wanje wa Western Nyota TV, abushere muno, Mwami Yesu yitsominywe. Nakhabukula buyangu obu khubola karibu mu likhuba lia Nyasaye, masaa ka Nyasaye khulombere yaka. Khube khunyala khwekitsana khu likhuba lia Nyasaye, khulitukhu lia yanzi, khube khuli balamu. Mira kanje ni Mukambi Isaak Luseno, nengambanga mulikanisa lia Upper Room Milele Ministry, nende hasi wa Bishop Patrick Shtika. Nyasaye okhuhere bulamu litukhu lino nundi, nobuyanzi bukali bwene khula litukhu lindi lia khumubulamu bweru. Mana shindu shikali sana khwitsominya Mwami Nyasaye, nikhumubolanga orio muno khukhulinda, okhuhere bulamu, khula litukhu lia lilayi liene, khwenya khumwitsominyi, khumikaye kaye, khubunyali bwebwe bwakholanga mumaisha keru. Nenyanga khweke likhuba chira khu Yesu yasinjilitsa imbumbu yeka, enomba muyeka munyanza. Khusome mushitabu sha Mariko, isura ya 4, lubaso lwa 39. Mariko 4, lubaso lwa 39. Ibaibo ibolanga, Yesu yatukha nakondeshera imbutsa honjera. Yabolera marundu, "Sinjira." Imbutsa yahonjera, ma inyanza nirenjera. Khusale. Mwami Nyasaye, khubanga asanti khubulamu bwakhuwa litukhu lia lino lundi. Khwitsanga imberi wowo nokhuba asanti khubulindi bwobo. Khubanga asanti khubuyanzi bwokhuyanza, manya bana bobo. Wakhulinda khwakhola litukhu lilayi, khubanga asanti. Khwenyanga khwekekho makhuba koko kobulamu mwikulu. Mbolanga banyala khwikula marwe keru nende tsimoni tsieru, likhuba libenyala khukhonya mubulamu bweru, libenyala khulinda mubulamu bweru, libenyala khukhuwa tsingulu, ma khutserere khukasi tsiwana nende likhuba liolio. Nyasaye, otserere khulinda, ma abaloli banje na bosi banje, obe nonyala khukhuwa tsingulu, banyala khwikula tsimoni tsiabo nende marwe kabo, likhuba libenyala khunyola bulindi nende bulamu nende habundu hali mumaisha kabo. Sabanga matititi, nesi mulira lia Yesu Kristo, omuyanzi weru. Amen. Muyanzi wanje muloli wanje nakhabola, Nyasaye oyanza litukhu lino lundi, khube khunyala khweka likhuba mubanjeri, shichira imbombo yeka, inomba muyeka. Ibaibo ibolanga litukhu lindi lia leo, Yesu yatsia mulitala lia Galilaya. Nali wenene niyitsanga bandu makhuwa kona mumwikulu, naunyanga bandu, nasayilanga bandu banyola tsikhabi, bandu bali balema banyola khutenda, bandu bali babikhu nibanyola khulola, bakholomanga ta banyola khuloloma. Likhuba libolanga nali abundu ano nakambiranga bandu likhuba lia Nyasaye lirula mumwikulu. Isaa yatukha, nabola beechi bebe, "Khwenyanga khutsie injerekha, shichira bandu bali injerekha yindi." Nakambira bandu beneyo makhuba ka Nyasaye, nali abundu abalanganga Galilaya. Abundu henao bandu bitsa bandu banyishi bene, nibenyanga khuhulira likhuba lia Nyasaye, shichira Yesu lwa yitsa, yitsa nende likhuba lia Nyasaye, bandu banyala khunyola bulamu, bandu banyala khuhonyinywa, bandu banyala khukasiswa, bandu banyala khuokoka. Ma yakamba abundu nawo nakambira abandu likhuba lilayi liene. Evanjeli ibolanga bandu bamanya bao, bandu bahona banyishi bene, bandu baokoka banyishi bene, nibalonda Yesu Kristo. Evanjeli ibolanga isaa yatukha, masaa yanakhamala khukamba, nikano khasa kenyanga atsinjirekha. Yamana nabola bechi bebe, bechi bebe 12, "Khwenyanga khutsinjirekha, isaa yakhatukha, khwenyanga khutsinjirekha, khusikhana khukambe weneyo." Ivanjili ivolanga, yamana avola mukutano, "Sasa khwenyanga khutsinjirekha." Lakini sha yasena ni mukutano tawe, mukutano kwali kala henao. Navola vechi veve, "Khwenyanga khutsinjirakha hendeyo, khuve khunyala khuvola likhuva Nyasaye." Ivanjili ikhuvolanga ndi, injerakha yanatsanga eyo, vandu vosi shivaserio tawe. Lakini yatakula vandu vechi veve, navola, "Nyanga khutsi na munyi injerakha eyo." Nyanga khuvola litukhu lia nunundi, wenyanga uve mulala khuva Yesu atakulanga ave nanyala khutenda navo. Wenyanga ube mulala khuyabo Yesu yenyanga abe nakhutsia nabo nakamba likhuwa lielie. Nenyanga khubola litukhu lino ndi muloli wanje na mulusi wanje. Yesu yakhuyanza nakhwenyanga. Yenyanga maisha koko. Yenyanga omurumishili. Yenyanga wikhale maisha malayi kene. Mabolanga banyala khulonda makhuba keke, banyala khurana makhuba ke Bible ibolanga. Sichila Yesu uyu anende bunyali, anende tsingulu. Khu isa yatukha ni akamba makhuba malayi kene, abolanga bandu bokumula mu mikulu. Nawe unyanga bandu. Isa yatukha ni yenyanga atsie sasa injerekha. Ne isa yakhatukha muloli wanje ni musiri wanje, khwenyanga khutsie injerekha. Nokhutsie injerekha lazima khunende bindu biakenyekhanga oleshe. Shinyala khutsie nende bindu biosi tawe. Shichira wenyanga utsi injerekha yakhabiri, injerekha wene makhuba kaberio malayi. Likhuwa libolanga Yesu yamani injira muliaro nende bechi bebe. Nibinjira mu nyanza. Yesu ma ninjira muliaro lienero, yama nanyola abundu natsia nakona, natsia okona abundu enao. Esafari neranga benya khutsia khwambukha injerekha. Munyanza mwenomo, liandiko libolanga, muyeka kwamanya nikwitsa munyishi kwene, nikuranga khulomba liaro lienero, riranga khuyombayomba munyanza mwenomo. Ibanjili ibolanga, bechi bebe baba nende lihenda mwoyo. Sichira sasa balolanga liaro lisumukhanga mumatsi kenako, bushindu bwakhitsa munyishi wene, matsi kinjira muliaro, bamwe baranga okhulira, bakorwa okhola khulina. Lakini bamanya bakumbuka, muliaro omo Yesu aberemo. Lakini Yesu nali muliaro mwenomo, yali nakoni, chira yali achonyi, aulukhanga. Ibanjili ibolanga maya babola, "Hapana, khutsi khubutsi Yesu." Bamwe batsi butsi Yesu, babola, "Yesu, khukhutsanga." Yadwenya kwa mumatsi. Bible ibolanga, Yesu yamanya nabukha nasinjira, ne namanya nabola bushindu nende muyaka kusinjiri, nikwamanya kusinjira, inyanza nitulia. Ne maandiko kabolanga nalola bechi bebe, "Mbulakho imani tawe, yani khali khukamina munye, mwamanya khuli khusayanga, lakini still mbula nende imani tawe." Likhuba libola lina, kenyanga khube nende imani buli lwosi, khwenya khube nende busubiri isa yosi. Bandu banyishi khunende Yesu mubulamu bweru, lakini Yesu mwene shakholanga ikasi tawe. Yesu yakona tsindolo. Isa yakhatukha, muloli wanje, mulisi wanje. Yesu akona maisha koko tawe. Lekha Yesu abushe akhole ikasi maisha momo. Balala khubirira makhuwa matinyu, khubiranga mateso. Lakini shindu shitamani shikholekhana shina? Khwalekha Yesu yakona mubulamu bweru. Khubola khwaokoka, lakini khuokoka nokho, Yesu shakholanga ikasi tawe. Isa itushi, muloli wanje, mulisi wanje. Kenyanga Yesu abushe akhole ikasi maisha koko. Lola khuli namani nabukha. Nabola inyanza ituli, inyanza yamani itulia. Ne bandu bamwe bayabuka, babola, "Mundu uyu, ana tsingulu namna gani? Aloma mpaka khu nyanza, mpaka inyanza ituli." Yesu anende bunyali, muloli wanje ne mulisi wanje. Nenyanga khubole litukhu lia nunundi, subira khu Yesu uyu. Yesu nusubira khuye, akholanga makhuwa kochenya. Ndalo litukhu lia nunundi, khubole Yesu ali mumaisha koko. Bole Yesu abushe, okhuba Yesu na maisha koko yakona tsindolo tawe. Kenyanga abe nanyala khuchenda maisha koko. Khunende bandu biranga makhuwa kochenya. Bandu balala balwala, bandu balala babula tsikasi tawe, bandu balala bahangaikanga, lakini khunende mundu ali nobunyali, alangwangwa Yesu Kristo. Nenyanga khubola litukhu lia nunundi, bora Yesu, busa Yesu maisha koko, abe nanyala khukhola ekasi maisha koko, lwasinjilanga nalomoloma, bindu bikhusumbula maisha koko biosi, bitsanga khurula. Nenyanga khubola, Yesu amanya nasinjila, nabola muyaka kusinjili, nabola muyaka koko, sasa tulia, kwamanya nikusinjila, ne nyanza nitulia. Bwana Yesu asifiwe. Nenyanga khubola, nusubira khu Yesu, Yesu anende bunyali mumaisha koko. Ukhalekha Yesu akone mumaisha koko tawe. Khuli nende bandu balala kweli baloma baokoka. Lakini nibanza bukholi biabo, shibichendangana khuli Yesu yenyanga tawe. Yesu yenyanga khuchende mutsinjila tsindeyi tsiene, tsinjila tsikhumwitsominya, tsinjila tsikhumusangalira, nokhwimba tsinyimbo tsindeyi tsiene, tsikhwitsominya Mwami Nyasaye. Nali mumaisha keru, akholanga ekasi yokhuchenya. Ndano litukhu lia nunundi, khuboolera Yesu Kristo anende bunyali maisha koko. Shibula shikhayanga Yesu tawe. Bala bechi bamwe balala sasa muyaka kwinjili, matsi konoshe, inyanza itubushi, matsi kinjilanga muliaro, nokhola ulina. Lakini yatukha sa babola, "Hapana, khunende Yesu," lakini Yesu akoni. Mpendwa, khumanya maisha koko, Yesu akholanga ekasi no Yesu yakona. Isa yakhatukha, khwenyanga ubore Yesu abushe maisha koko. Nda litukhu lia nunundi, khubore Yesu Kristo, yitsa mubulamu bweru nende shibune, yitsa mushibala nende shibune, yitsa khuba, abe nanyala khubolola, abe nanyala khuonya, abe nanyala khukhola ekasi maisha keru. Ekasi yeru nokhumulanga. Bore Yesu, bukha. Niba yakona maisha koko, bora Yesu abushe, abe nakhola ekasi maisha koko. Shimani sina shuburiramo tawe. Iwe no maisha shuburiramo. Lakini anende bunyali maisha koko ni Yesu Kristo. Shichira anende tsingulu, anende bunyali. Bandu biranga kwene makhuwa kochenya. Bandu biranga machelo manyishi kene. Lakini banyishi bayibirira bana nende Yesu. Balakhale baokoka bandu bayibirira nibakwa Yesu ali mulamu koko no ali mulamu tawe. Lakini Yesu ali mumaisha koko, yenyanga tsa umulanje. Umbolere, "Yesu ndi hanu. Yesu bukha. Ninzu nakhalwala." Bandu shikhala banyama batsanga bakhalwala. Shibakumbukanga Yesu amaisha koko tawe. Wenyanga usinjire ubolere Yesu, "Mulira ya Nyasaye, nenyanga mbone. Mulira Yesu, nenyanga mbone." Nusaya, nunende busubiri. Nusaya, nunende busubiri. Khusho siubiriramu, Yesu anende bunyali bukhurula shindu shenesho. Maandiko kabolanga, Yesu amana asinjira. Nabola, "Muyeka, sinjira." Kwamanya kusinjira. Litukhu lia nunundi, nenyanga khubolere, Yesu ali nende bunyali mumaisha koko. Ne shindu shwenyanga ukhole, wenyanga ube nende busubiri. Shindu shwenyanga ukhole, wenyanga tsa ube nende khwikakaya Mwami Nyasaye. Ube nende khumurumishira buli lwosi. Abe nende khuba mubulamu bwobo. Abe nende khuchenda mubulamu bwobo. Ukholekho shindu shiosi, shibukhusa mumaisha koko, ni Yesu ali nibi tawe. Litukhu lia nunundi, muloli wanje, muhulisi wanje, nenyanga usubire khu Yesu. Khuli nende bandu babiranga mu khuchenye. Ne makhuwa kene kanyala khutsa wimina, ni Yesu Kristo wonyene. Yaa, anende bunyali mumaisha koko ni Yesu Kristo. Nusubira khuye, numulanga, yitsanga. Lero yitsanga, yitsanga nende bunyali mumaisha koko. Khuli nende bandu, balala bula tsikasi tawe. Bandu benyishi banyakhananga. Bandu benyishi bakhaba musaada khubalina babo, lakini shibanyolanga tawe. Ndali litukhu lia nunundi, nenyanga khubolere, hali ubiriramu, langa Yesu, Yesu ali nobunyali. Khuli nende bandu bachenda miaka ni miaka, bakhabanga bulamu. Babeye mu sibitali, bakhabanga bulamu, shibanyolanga tawe. Lakini anende bunyali ni Yesu Kristo. Langa Yesu mumaisha koko litukhu lia nunundi. Muloli wanje, muhulisi wanje, langa Yesu mumaisha koko. Onyala khutukha khunonyera shibala shiakhonokha, mubiri koko labda khali kuura bulayi tawe, hango wao hafwana bulayi tawe, ukira mwana inzi yena. Benyishi babola kwamba, muliaro muno Yesu aberemo, bamanya balanga Yesu. Nenyanga khubolere, langa Yesu. Nolanga Yesu, alabukha, alakhola ekasi mumaisha koko. No umanya kwamba Yesu akona mumaisha koko tawe. Lola bandu abaruli naye Yesu. Batsanga injerekha. Batsanga okhukamba likhuwa lia Nyasaye. Lakini Yesu akoni mumaisha kabu. Yesu akoni muliaro. Liaro liakharanga khuyumbayumba. Liaro liakhakosa, liakhabula mwelekeo tawe. Baume baranga khulira. Babola, "Yesu, Yesu, Yesu." Nenyanga ulange Yesu mumaisha koko. Shosi obiriramu, anende bunyali mumaisha koko ni Yesu Kristo. Batsa nobusubiri. Muloli wanje, muhulisi wanje, shibulaho shiosi khali Nyasaye tawe. Khusira khubenza mwe bana bomundu, khulamo bakalaka na matinyu. Otokhana muhali fulani onyola, "Habona nani kholendi." Lakini yani kule khubolanga, khuli nende mundu mulala ano bulamu, alangwangwa Yesu Kristo. Huba notushi yao, unyole wakhola manya wakhatukha mwisho, wakhakwama. Yesu itsanga habundu henaho, yenyanga akhululiseho. Ndali litukhu lia nunundi, khubolera muloli we muhulisi wanje, langa khu Yesu uyu, itili khu Yesu uyu. Yesu ali nende bunyali, ali nende tsingulu mubulamu bwobo, akholanga makhuwa kamangalimwa khuyaba bamusubiranga. Ebible ibola khuli nende mundu wa mu Bible, alangwangwa Bartimayo. Bartimayo nali Jeriko, yawulira bandu bakhola liyoko, bandu nibachendanga, bandu nibashangilianga. Nakorwa shiokhurano shina tawe. Lakini mana nabola kwamba khuli nende mundu yinjili Yeriko, alangwangwa Yesu Kristo. Mundu manyire awonyanga bandu, bandu balema bawonanga, babekhu balolanga, baikala marwi bawuliranga, balema bachendanga, malwale kawonanga. Bartimayo yawulira isauti yeyo, nibabolanga Yesu yinjili. Yamana nalanga Yesu, nabola, "Yesu, mwana wa Daudi, unirehemu." Yamana atserera khulanga, lakini maandiko kabolanga bandu bamubora honjera, lakini shiahonjera tawe, shichira yamanya hali yalimu, anende shindu shimunyashitsanga. Bartimayo yatserera khulanga, nalanga, "Yesu, Yesu mwana wa Daudi umbere, Yesu mwana wa Daudi ndi hanu." Yesu yamana aulira isauti yeneyo. Isauti ya Bartimayo yalanga Yesu nende buchungu. Yalanga Yesu nalwalanga naumiyanga. Yenyanga alole lakini shalola tawe. Bana balanga yalanga tawe. Yalanga Yesu nende sauti yobuchungu sana. Ngorwa ulanga Yesu khulanga munjira shina tawe. Khunende khulira khuni nulanga. Nulira khulira khwenokho, khali mundu naulira abolanga hapana. Isauti ya auliranga iyo, mundu anende bululu. Mundu asariranga. Indikwana mbuli isauti yeneyo. Maandiko kabolanga kwamba Yesu mana ulira sauti yeneyo. Nabola, hapana, isauti yomundu aliranga yo, mundu ali nende bululu, mundu ali nende buchungu. Yesu mana naulisa, nenga buli chikolo nomuloli wanje, langa Yesu. Bandu banyala khuzuia, bakhubolera ulera liyoko, lakini tserera khulanga Yesu. Yesu ali nende bunyali, Yesu ali nende tsingulu. Patimayo yalanga, nabola, Yesu, mwana wa Daudi, unirehemu. Ebible ibolanga, Yesu mana naulira sauti yeye, natsia hale nali. Nenyanga khubola litukhu lia nunundi, nolanga Yesu nobusubiri, nolanga Yesu nomwoyo kwosi, ukhawulitsa makhuwa kano kabandu tawe, khuli nende bandu bakhukhwenyanga bulayi tawe, khuli nende bandu bakhenyanga utserere tawe, shichira Patimayo khuli nende bandu bamukaba bamubolanga honjera, ulera liyoko, lakini shiyahonjera tawe. Nenyanga khubolera nunundi, langa khu Yesu. Yesu ali netsingulu, Yesu ali nobunyali, Yesu alakhuwonya. Yesu mana atsa Patimayo nali, namureba, wenya urina? Nambola, nenyanga khulola. Khandi yambola khuli yenyanga, yatsia khu point, nambola, nenyanga khulola. Lutsanga khu Yesu umbola urina? Lutsanga khu Yesu utsanga nende mpango shina? Tsia khu Yesu umbole shikhunyashitsanga. Patimayo shatsereba tawe. Yabola, Yesu, nenya khulola. Yesu mana atsia khumoni tsietsie, Patimayo yamana alola. Yani litukhu lia nunundi, manye huli yao khuli namakhuwa ubiramo khu matinyu. Nenyanga khubore nulanga khu Yesu. Yesu alitsa huli yao, alaulira isauti yeyo, alakhuwa bulamu. Langa Yesu, langa Yesu nomwoyo kwosi, langa Yesu netsingulu. Yesu alakhuchenderera, Yesu alakhuwonya, yali ulimu, Yesu nende bunyali khutsa habundu henao. Yesu yamana nabola kwamba imbumbuyeka isinjiri, muyeka kusinjiri, kwamanya kusinjira. Nimanye maisha kakhumenyanga, khuli nende imbumbuyeka tofauti, khuli nende bushindu tofauti bukhubereramu. Utukhanga abundu unyola okuruma noranjira marena tawe. Lakini ali nende bunyali wonyene ni Yesu Kristo. Ali nende tsingulu wonyene ni Yesu Kristo. Becha babola Yesu, hapana, khwina khutsa nulia tawe. Bamayi bamulanga. Nakhubole litukhu lia nunundi, langa khu Yesu. Sia nomulanga auranga, nomulanga alitsa, alakhola khuchenya mubulamu bwobo. Okhutsa mokama nobolanga tawe. Khuli nende bandu bakhukhonyanga bulamu tawe. Khuli nende bandu bakhenyanga ukase tawe. Nolanga Yesu bakhukayanga, babola olera liyoko, khali noranga khusala, khuli nende bandu babolanga okhubera liyoko, ibe okhaonjerera tawe, tsirira khulanga Yesu, shichira amanyi shobiriramu. Yali olumire bumanyi, butinyu buberamu ni bumanyi, alira khutsa abundu yanao, ni Yesu Kristo wonyene anende bunyali. Litukhu lia nunundi, lalokhuli Batimayo, yamana abola, pana, Yesu nirehemu. Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Yanende bulicho. Yanende buchungu. Yikomba khulola. Yikomba alole shibala. Yikomba khala achende khumwene nalola bandu. Lakini shalolanga tawe. Lakini naulira likhuba kwamba Yesu atushi Jeriko, yamana abola khane nunundi mpaka aleze nalola. Yamana alanga Yesu. Yesu mwana wa Daudi. Nenyanga ulange Yesu litukhu lia nunundi. Langa Yesu mumaisha koko. Langa Yesu mubulamu bwobo. Yesu alitsa. Maandiko kabolanga, Batimayo yamana alola. Batimayo yamana asinjira. Nali nakhuchumia Mwami Nyasaye. Shichira bulamu bwakhanyolekha mubulamu bwebwe. Nenyanga mbole litukhu lia nunundi. Muloli wanje, muwulisi wanje. Yesu uyu anende bunyali. Yesu uyu anende tsingulu. Yesu uyu abadilishanga bandu. Yesu ayetsanga bandu bushuhuda. Khuli nende hali yulimu. Niyo yanza mena khulibereranga. Koroma yabona nekhole ndolo ndina. Khona nekhole ndina tawe. Bindu shibicha khuli wenya tawe. Bindu biakwama. Lakini ali nende bunyali mubulamu bwobo ni Yesu Kristo. Nenyanga mbole litukhu lia nunundi. Langa khu Yesu. Yesu anende bunyali. Yesu anende tsingulu. Mulanje. Ukharia tawe. Bandu bakhakhukaya tawe, ukhaulira isauti ya bandu tawe, ulira isauti ya Nyasaye, ulira isauti Yesu mumaisha koko, yali nende bunyali nende bulamu, nuliranga, ahuliranga, ahuliranga maliro koko, amanyi shida yoyo, amanyi matinyu kubiriramu, amanyi machelitso kubiriramu, wakhatsia khubana benyu, bakhuambakhana, babolanga pana, wakhuchonya, maybe ni bulwale, wakhachana mutsisibitali, wenyanga tsinyasi, mang'ondo manyishi, ubula mang'ondo tawe, wakhatsia khubalina, wakhabasaba, wakhabolera khonyikhu, batushe abundu, babolanga bachoni, lakini Yesu achonyanga tawe. Subira khu Yesu, muloli wanje, muwulisi wanje. Yesu shachonyanga tawe, khali utsie marakhanga, shachonyanga tawe. Yesu akhuliranga, Yesu ano bunyali. Subira khu Yesu, labda ni bana, ubulekhala sikulu, bwera musukulu, nenyanga ngubolere, Yesu ano bunyali, nandi litukhu lia nunundi, khuboranga subira khu Yesu. Yesu anende bunyali, Yesu anende tsingulu, nomulanga bwatoto, alitsa abundu yanao, nalokole yamana akhola, inyanza yatulia, matsi kali kakhononokha, benyanga khwinjira mumatsi, lakini Bible ibolanga, Yesu yamanitsa abundu yanao, yamana atuliza, inyanza nitulia, isafari nitsirira. Nenyanga khubolere, isafari yoyo ilatsirira. Subira khu Yesu. Yesu ano bunyali, Yesu ano tsingulu, Yesu ano bukhumi. Chosi chomureba mumaisha koko, alakhukholera. Subira tsa khu Yesu. Niba shokoka tawe, okoka. Yesu indira mumaisha koko, Yesu indira mubulamu bwobo, na bulamu bwobo bulabadilika. Bulamu bwobo bulachenja. Shichira Yesu anende bunyali. Nenyanga khusubire khusaye bosi. Liosi bwana noli nelio, hitaji ambalo uko nalo, nenyanga khusubire khu Yesu, khusaye halala nende ibi, khuli yamana natuliza imbumbuyeka munyanza, nitulia, anende bunyali bukhutuliza ihali bwana yoweleramu. Yesu anende bunyali, khusubire khusaye. Urio muno, Mwami Nyasaye, mulonji weshibala, une tsingulu bunyali, Mwami wakhuwa bunyali, wakhuwa masaa yaka, nende buyangu bo khuulira likhuba liolio. Bible ikhuboranga Yesu nali mushibala shia Galilaya, yamana alagesa bali khutsinjereka yakhabili. Ibanjeli ibolanga yamana natukha munyanza, inyanza yamana niyononokha, bushindu bwenjira bunyishi bwene, yarulekha niranga uyumba yumba. Becha bakana bakhola barina, khuli nende muloli wanje yaha, akuroma khuli arina tawe. Khuli nende hali yalimu, hali yeneyo yamuhayi. Lakini litukhu lia nunundi, nenyanga mbole Yesu uli nende bunyali. Tira khubana bobo, honya bana bobo, ikula tsinjira tsiabo, yaba bali balwale, babanyala khunyola bulamu, yababula kasi, babanyala khunyola kasi, yabange khumaisha kabo. Nasabanga litukhu lia nunundi, obe nakhubatendera, obe nakhuwulira masayo kabo, obe nakhuchiba masayo kabo, ibe uli nende bunyali, uli nende tsingulu. Nyasaye wo mwikulu, ulombanga bindu biosi, khulanga litukhu lia nunundi, obe nakhuwulira masayo ka bandu bobo, chiba masayo kabo. Nyasaye, obaroka okhuchenya, Nyasaye, chengula bandu bobo, Nyasaye, honya bandu bobo. Asante muno Nyasaye, khukokholanga mubulamu bweru, nikokholanga, khurebanga ibe uchibanga. Nakhabola asante, asante muno khumasayo kakhusayi yaka, shichira manyi Yesu anende bunyali atsanga khukhola mumaisha koko. Nikhusubira yaka kosi nokhusaba, mulira lia Yesu Kristo uli mwayi weru. Amen, amen, amen. Karibu mwami. Karibu. Mumwoyo kwange. Karibu mumwoyo kwange.